Кольӧм неделя помын Кудымкарскӧй городскӧй думалӧн депутаттэз чулӧтісӧ заседаннё. Сы йылісь, кытшӧм юасьӧммез вӧлісӧ лэбтӧмӧсь, миян медодзза материалын. Чтобы все эти три вопроса поставить, и вторично, кто бы что бы не ставить. И всё. И весь сыр-бор. Никакие вопросы я ставить не буду, мне проще Думу распустить. Я не тороплюсь. Так давайте. Анатолий Николаевич, давайте. Этшӧма Кудымкарскӧй городскӧй думалӧн депутаттэз обсуждайтісӧ лунлісь повестка, кӧда мукӧдыс мӧдісӧ пыртны эшӧ мӧдік юасьӧммез. Почти единогласнӧя вӧлі пыртӧм администрациялӧн юралісь должность вылӧ конкурс йылісь юасьӧм. Февраль 11 лунӧ эта пост вылісь муніс одззаись юралісь Юрий Асатрян. Ӧні депутаттэз решеннё сьӧрті эта места вылӧ конкурс пырйӧт пондасӧ бӧрйыны кандидатура. Инициатором данного предложения о проведении конкурса на замещение вакантной должности главы администрации города поступало несколько раз от депутата Лунегова, но, к сожалению, все время с нарушением регламента. На сегодняшнем заседании вы тоже видели, что люди не понимают, что любой вопрос нужно приносить вовремя, он должен пройти определенные процедуры. Вот вопрос и с регламентом, который сегодня обсуждался. Никаких противодействий, те, которые звучали в прессе о том, что глава тормозит этот вопрос. Нужно все делать вовремя, по регламенту, чтобы потом никто не мог оспорить. Конкурсыс должен чулӧтчыны июнь 27 лунӧдз. Быдӧс кандидатураэз коласісь тайнӧй голосованнё пырйӧт депутаттэз бӧрьясӧ виль сити-менеджерӧс. Кытчӧдз жӧ сылісь уджсӧ керӧ ЖКХ да строительство юасьӧммез сьӧрті юралісьӧс вежись Вячеслав Киселёв. Сідзжӧ думалӧн заседаннё коста вӧлісӧ лэбтӧмӧсь эшӧ кык юасьӧм. И ӧтікыс ны коласісь вӧлі йитӧм сити-менеджерлӧн должностькӧт. Сідз, Сергей Лунеговлӧн кыввез сьӧрті колӧ вежны конкурснӧй комиссиялісь составсӧ, сідз кыдз депутат Владислав Мартьев колис депутатскӧй полномочиеэз. Но юралісь да депутаттэз эта предложеннёсӧ колисӧ видзӧттӧг, сідз кыдз Мартьевыс керис ассис заявленнёсӧ думалӧн пондӧтчӧмсянь кык часӧн одзжык. Вӧлі предложеннё пыртны лунлӧн повесткаӧ эшӧ ӧтік предложеннё, кӧда сьӧрті сідзжӧ пондӧтчывліс ыджыт дискуссия. Прошу вас сегодня рассмотреть в разном регламент, который был принят вами, то есть поправки в него. То есть все остальное раздам. Как можно рассмотреть вопрос о регламенте в разном, а он сейчас его готов раздать? Регламент — это документ, состоящий из нескольких листов, который прошел через кучу комиссий. Мы помним, как его принимали. А он в разном хочет поменять регламент. Мукӧд депутаттэз вӧлісӧ юралісь дор. Юасьӧм вӧлі кольӧм. Сы бӧрсянь, кыдз депутаттэз джын час обсуждайтісӧ повесткасӧ, нія уджалісӧ эшӧ джын час, и эта кад коста ештісӧ видзӧтны повесткаись кыкьямыс юасьӧм. Людмила Дмитриева, Надежда Баталова, Евгений Фирсов, Вести Кудымкар.